Bon, mbote ya beno batata na bamama, mono mwana ya beno Pongi, yina Nzambi Mpungu me zola ti mu vanda ntete bilumbu yayi na ba insi ya ntama, na mbanza ya Canada. Bon, beto ke solola nswalu nswalu na diambu yina me tala mambu ya ntoto, mais na mpangi mosi yina bantu mingi zaba, yina ba ke bokelaka Mabanckou Alain. Mabanckou Alain. Bon, mono ke mfumu ya beno na kati ya Fédération ya Kongo, insi ya beto ya mona, yina beto me sala na kati ya lutumunu ya mfumu Nzambi ya Mpungu. Fédération ya Kongo, beno me kuzaba, bamakanda mingi me kutula kinyemo na kati ya Fédération ya Kongo. Bamakanda mingi me tula kinyemo na kati ya Fédération ya Kongo, beno kuzaba yawu. Beno lemvukila, mu soningaka makanda, mwa mukanda na mpangi yayi. Bamakanda mingi me tula binyemo ya bawu na kuvanda na kati ya kutunga inza ya beto ya mona, ya kubasisa bantu ya insi ya nzenza nyonso mutindu ba Mbochi, bantu yina nyonso ke vandaka na zulu ya maza kuna, ba ke bantu ya beto ve. Beno me tala imbi yina ba me kusala, mfwilu, bidilu, kukwamisa, manyongo ba me kwiza kutula na kati ya makanda ya Bakongo, mutindu Bakongo me kuma mutindu kaka mwa bimpumbu na banzila, bampasi ya mutindu na mutindu. Ni faso yina ya kele. Ni kuna beto me kwiza na mantwala ya makanda ya Bakongo nyonso, beto me sala mbongi, ha? Ya me vanda balumingu 10 ya mvimba. Ya vandaka bantangu mingi beto ke lutisa kuna, beno ke zonza, kukwiza kupesa mayela, bayindu, wapi mutindu beno zola inza yina beto na kusala ke vanda. Beto me kusala yawu, beto me kubaka kibakala na ntwala, batata na bamama me kwiza pesa lusalusu, lubieko ya bawu, na kutunga inza yina. Ni kuna beno me pesa beto luve na kusosa minduki ya kukuba bizongo. Ni yina beto ke na kunwana mutindu bampakasa na kukotisa bizongo yina. Ya, bizongo ikele, beto me kuzwa yawu imeni, beto na kutuba yawu na ngolo nyonso. Ni kuna beno na kutala beto na kuwa na bambanza mingi, na kusosa wapi mutindu ya ke kukota na kwiza kudumisa yawu, kubingisa ba Mbochi, bantu ya zulu nyonso na kati ya bantoto ya beto. Beto na kuvanda na bawu ve. Ba kele bantu ya beto ve. Yina ke bantu ya insi ya nzenza, bamindele kwiza kukotisa na kati ya bantoto ya beto na kunata bidilu, mfwilu, kuyiba bimvwama. Beno me tala bandiatulu, bansalulu ya bawu, mutindu ba me kufwa bantu ya beto. Ba ke na kutatamana kunata mpasi ya mutindu na mutindu na kati ya makanda ya Bakongo. Yina ke diaka mambu beto na kuzonza ve, samu beno mosi me kutala yawu, ke na kimona-meso, bandiatulu, bansalulu, mutindu bantu yina me yidika mambu ya bawu. Bantu yina ba ke tuba yina ke vandaka na zulu ya maza, bawu nyonso ke na kati ya kimvuka mosi ya kudiata Bakongo. Bakongo ni banani? Bamfumu ntoto kuna na kati ya Mpangala. Bamfumu ntoto kuna na kati ya Bouenza. Bamfumu ntoto kuna na kati ya Lékoumou. Bamfumu ntoto kuna na kati ya Niari. Bamfumu ntoto kuna na kati ya Loango. Ni na kati ya lubieko ya beno, lusakumunu ya beno, bamama, batata, bangwa nkazi, bankoko ya beto, beno me kwiza kunyema, kupesa beto lusakumunu yina beno me tuba, Pongi, Birangi, mama Olga, Tikaya Zinga ya tete, beno kukwenda na kati ya lusakumunu ya beto, na kuna kusosa bampangi yina ke sadisa beto. Yina ngolo ya beno beto na kunwana. Ya kele diambu ya mvukulu ya beto. Beto na kutatamana kuvanda kintwadi ve na bibulu, bayina kuzaba kaka kufwa, kudia, kuyiba. Ha? Pesa beto bampasi ya mutindu na mutindu. Beno me tala bayumbu ya ba me kwiza kukota na diambu wo, na kubaka bantoto, kubana bakwa, bantu ya insi ya nzenza mutindu bantu ya Rwanda, kwiza kutula bana bantoto ya Bakongo, na mwana ya Nguesso Mathurin Albert, muntu beno ke bokila Sassou Nguesso, ya matete, ba ke bokila Christel, me kuna kutuba, oh, yandi kutekisa bantoto yina, yina tata ya yandi ke diaka, tata ya yandi ke na kati, mukumba ya tata ya yandi butamaka na bantoto ya Bakongo ve. Yandi ke na menga ya Bakongo ve. Lumele luta me tala tata ya yandi, me kuna kubaka kisika ya yandi ya bunkoko na bwala ya Côte d'Ivoire, to bwala ya Houphouët-Boigny, to bwala ya Gbagbo Laurent. Beno me kutala yawu, bizizi beto me kulutisa. Yandi ke mu Dahomey, yandi ke muntu ya beto ve. Ba kwiza kutula yandi kuna bantoto ya beto mutindu mbulumbulu, kisielo, boyi ya bamindele ya bantu ya Pompidou. Ni yina nge na kutala yandi na kufwa Bakongo mingi, kuyiba, kusala vwanzi, bubandi ya mutindu na mutindu. Mais bakuluntu ya beto zabaka diambu. Kansi ba mangaka na kuyidika diambu, samu ba kotaka mingi, kotaka na babinzambi-nzambi ya bawu, ba tuba ba franc-maçonnerie, ba Rose-Croix, ba yekaka na mabundu ya bipelo, ya mission, mabundu ya binzambi-nzambi ya bawu ya mutindu na mutindu. Ni kuna beno me tala, ba me kutekisa bantoto na kundima bantu ya insi ya nzenza yina. Ya Loango. Beno zaba ya Loango. Ba ke bokila Thystère Tchicaya, kwiza kutuba yawu na ngolo nyonso. Bizizi ke kuna, beto ke basadiaka yawu. Yandi me tuba ti, oh, ya ike bantu ya beto ve. Beto ke ndima bau kaka mutindu yina. Kansi beto ke sala nyonso ti bau kwiza kubaka ve kimfumu. Na yandi me tuba ya Luango. Ya Luango. Ni Thystère Tchicaya ba ke bokilaka yandi ya Luango. Ba bakulaka diambu. Kansi ba me kundima bantu ya insi ya nzenza. Mais bantu ya insi ya nzenza lutilaka bau na mayela. Ni kuna me kutala bau nyonso bakuluntu ya beto losi lopo, losi lopo, ba me kufwa bau mutindu bansusu me kota na kati ya kimbevo ya kiyolo. Beno kutala yawu. Batata ya beto pe me kota na kati ya mpasi yina kaka. Bamama me kota na kati ya mpasi ya beto. Beno me kutelemina bau. Mutindu babakala ya kukuba. Mutindu bamama me dila wapi babakala. Beto me telama, beto tuba ti nge beto babakala yina. Mfumu Nzambi ya Mpungu me pesa lubieko ya yandi na kutwadisa bantu ya yandi na nzila ya mvukulu. Ya ike diambu ya mvukulu ya Bakongo. Beto ke kufwa bau nyonso tout losi lopo na mutindu ya imbi, na nkumbu ya Mfumu Nzambi ya Mpungu, dizulu ke kubwa ve. Bana ya bau ya kento kusala bau bifu ya imbi, na nkumbu ya Mfumu Nzambi, zulu ke kubwa ve. Ya ke ni mutindu yina. Kansi na kati ya beto ya ke na babantu ba ke bokila mutindu ba Debrazziste. Bayina me teka bamwelo ya bau na babinzambi-nzambi. Mutindu ba Mabanckou Alain. Yandi ke tuba yandi ke Mubembe. Yandi ke Mubembe ve. Mabanckou Alain ke muntu ya beto ve. Yandi me sonika babuku, tuba tata ya yandi Roger. Mais tata ya yandi Roger nani e? Yandi me katuka na wapi bwala na kati ya Mouyondzi? Yandi me katuka na Mpengi? Tata ya yandi me katuka na Manganza? Tata ya yandi me katuka na Nsumbu? Na wapi Nsumbu yina? Ya Talabasa? Tata ya yandi me katuka na Mangasa? Tata ya yandi me katuka na Kolo? Tata ya yandi na wapi bwala? Na Mbandi yandi me kukatuka? Na wapi bwala tata ya yandi me kukatuka? Tata ya yandi me katuka na Kolo? Beno tala, hein? Babwala ya Babembe ke kuna. Beto zaba ve kote tata ya Mabanckou Alain me kukatuka. Beno tala muntu ya yandi me soba nkumbu, na beto ya ke Mabaku, Mabaku, ya me kuma Mabanckou. Mu kutanaka na yandi awa. Munu pongi kuna kutala yandi, bizizi ke kuna. Ntangu yandi kwizaka, beto sololaka na yandi. Beto salaka mwa baminuta mingi na kusolola, mu me tuba na yandi: Oh, mais nge bamindele me zola nge. Bamindele me zola nge, beto ke tala nge na bamfumu ya bantu ya Pompidou, beno ke solola. Ba ke pesa nge nzonzolo na babizizi ya bau. Nge ke na kunwaninaka bwala. Mais beto, mutindu nge me zaba, beto ke na ba peuple ya beto, bantu ya beto, Bakongo na manima. Kwenda na ntwala, beto simba nge. Nge vana mutindu kuluntu ya beto, mutindu mfumu ya beto. Beto simba nge. Ya me kumanga. Mu ke na kutuba yayi, diambu yayi na nkumbu ya Mfumu Nzambi ya Mpungu, na nkumbu ya bankoko ya beto. Si mu me kuhuna, Mabanckou kwiza kutuba yawu, ti mu me kuhuna. Ya mu ke na kutuba. Ya vanaka awa na université, na diambu ya l'école ya nene, ba ke bokila Université ya Toronto, yandi kwiza kuzonza bamambu me tala diambu ya littérature, na bamambu ya babuku ya yandi, mu kwendaka kuna, ya vanaka na diambu ya madidi ya ngolo. Mpo nge me kwenda na kuna kutana ya me tuba ti kuluntu, nge me kuzaba munu mbote. Mais nge bamindele me zola nge. Beto ke tala nge, nge ke kwenda na kibende ya mfumu ya bantu ya Pompidou. Mais baka lutumunu yina, na kwenda na ntwala, beto ke kwiza na ba peuple ya beto na manima ya nge na kusimba nge, samu beto bengisa ba Mbochi na kati ya bantoto ya beto. Mabanckou me kumanga. Yandi me tuba ti, ah, ya ke mambu ya mpasi, ntangu ya nkaka ya ke vana mpasi, mais munu kuna ni kuna, mu kwiza kubakulaka. Yiki kele mwelo ya tata yina. Donc mu me kubakula ti, nyonso wani kupesa yandi bibende na ba télévision ya bamindele na kuzonza ya vana kaka diambu na kupesa kilengi na bantwenya mingi na mbanza ya Bakongo, kupesa kilengi mingi na bantwenya ya mbanza ya Afrika, ti yandi ke na kunwanina makedika babantu ya bawu, samu na kubaka bantwenya nyonso tout na kutula na manima ya yandi, yandi kuna kukangisa bawu na mukombo ya luvunu ya bamindele. Ni yawu beno ke na kutala yawu na kimona-meso, na ntangu yayi, wapi mutindu bantoto ya Mouyondzi, bantu ya Rwanda ke sosa kubaka, ba Mbochi, to bantu ya insi ya nzenza me kwiza na kati ya ba Mbochi, mutindu mwana ya Nguesso Mathurin Albert, mutindu Sassou Nguesso Denis, muntu beto ke bula Nguesso Mathurin Albert alias Sassou Nguesso Denis, mutindu bantu nyonso ya zulu ke na nsatu ya kutekisa bantoto ya Bouenza. Kisika yina yandi me tuba tata ya yandi katukaka, mama ya yandi katukaka, mama yina butaka yandi, kote ba kundaka mukumba ya tata ya yandi, ya bankaka ya yandi, kote ba kundaka bankaka ya yandi, bantoto ya kusemwa ya muzi. Kansi yandi ke na kutuba ata diambu mosi ve. Yandi ke na kunwanina ve bantoto. Diambu ikele, diambu ikele. Beno tuba na Mabanckou. Dikanda ya yandi ke ni wapi na kati ya Mouyondzi kuna? Yandi butamaka na nzila ya nani? Est-ce que ya ke dikanda ya Musa Ngembu? Beto zaba ve yandi. Est-ce que ya ke dikanda ya Ngukulu Nkenge? Beto zaba yandi ve. Est-ce que yandi ke dikanda ya Mavara? Beto zaba yandi ve. Yandi ke dikanda ya Mundele Kinsundi? Beto zaba yandi ve. Yandi ke ya dikanda ya Mbayi Nsika? Beto zaba yandi ve. Yandi ke ya kati ya dikanda ya Malong Manzaba? Beto zaba yandi ve. Yandi ke ya kati ya dikanda ya Ngwa Ndolo? Beto zaba yandi ve. Ya Ngwa Nsika? Beto zaba yandi ve. Emeta. Makanda ke kuna mingi na kati ya Mouyondzi. Yandi ke dikanda ya Mayema Pinda. Babantu me kusimba Mouyondzi, bayina me vanda bibanda ya nkosi ke kubasika, nkosi ya mpembe, bantu nyonso ke kutala. Beto zaba yandi ve. Ni tata ya yandi na kati ya Mouyondzi ve. Wapi bwala ke na Mouyondzi? Beto me tuba côté ya Manganza, côté ya Nsumbu, côté ya Mpengi, côté ya Makala. Beto zaba yandi ve. Même kaka na côté ya Bouansa kuna, beto zaba yandi ve. Yayi ke mambu ya makieleka beto ke na kutuba. Yayi ke ni ba popo ni ba kwiza kotisa na kati ya Loango, mutindu beto ke bokila bawu ba mbisi nsumba, bayina me kwiza kuyiba, mutindu ba Anatole, ba Collinet, di Makosso, bawu nyonso ba popo me kuyiba bankumbu ya beto. Ba ke kunwaninaka diambu ya beto ve, ba ke kuna mingi mutindu Tchibota, nkento ya nkadi ya mpe mutantu mukuyu, Nguesso Mathurin Albert, yina bawu nyonso ke bantu ya insi ya nzenza me kusala Loango, me kuma mutindu kisika bawu me kutula lutambi ya bawu na kunwanina ti bawu kele bantu ya beto. Mambu ya ngolo ke kuna diambu ya bantoto ya Babembe, diambu ya bantoto ya Balari, diambu ya bantoto ya Bayari, ya Bakamba, ya Badondo, ya Bayaka, ya Bapunu, ya Batsangi, ya Baminkengi, ya Bahangala, ya Bavili, ya Balumbu. Mambu ya bantoto ya Bakongo ke mambu ya kusemwa. Mais yayi wapi kalaka ya ndwenga yayi ke na kunwanina ve diambu ya bantoto? Yandi yina kuna na mbwala ya Kinshasa. Wo, commencer kuwuna babantu, kukotisa bantwenia na kati ya diambu ya makinu. Yayi wapi diambu yayi? Mais yayi ke ni mutindu beto tubulaka beno, mutindu bantu ya mindele ya Pompidou me kusala diambu yayi. Bazola kaka ti bantwenia ya bandombe kukota na kati ya diambu ya makinu. Bantwenia ya bandombe kukota na diambu ya balusambulu ya luvunu, yina lubikulu ikele ve. Lusambulu yina ba ke yimbila kukemboswa Yesu ya luvunu, ya mundele, ya Muyudayo ya luvunu. Samu na kulalisa bantwenia nyonso bapongi. Ba me kusambila Yesu na bamvula na bamvula. Kasi mpasi ke na kuduma, bidilu ke na kunoka, bantu ke na kubwa mutindu bisialala, kukwamisa ke ya mingi. Dizulu ya nge ke kufungukaka, beno kutala wapi mutindu mvulusi ya nge ke kwiza kukulumuka. Ba me kwiza kukanga bantwenia na diambu ya makinu. Mabanckou Alain me kukwiza na kati ya mumpepe na bwala ya Pompidou kuluta na Mfwa Mavula, ke na kusala bizizi na kati ya mumpepe. Ti awa mu me kukuma na Mfwa Mavula Tandala, mu ke na kwenda na Kinshasa na diambu ya makinu. Nsoni ya yandi ikele ve. Mais beno tala bampangi, bakalaka ya ndwenga ya makedika, misonikili ya babuku ya makedika na bambanza ya Afrika ya nkaka ina, mutindu ba Burkina Faso kuna, mutindu ba Mali, mutindu ba Niger. Bakalaka ya ndwenga, bayina me sonika babuku, me kukota na diambu ya kunwanina bantoto, ba me kutemisa, kubasa bizizi ya bawu. Kintwadi na bantwenia ya bawu, ba me kuma muntu mosi, ke na kuzonza na mbinga mosi, ke na kudiata na nzila mosi. Diambu ya bantoto ke ya kusemwa, ntoto yena ngudi eto wudikilanga. Mabanckou kele kuna ve. Mabanckou me kuma na diambu ya Kinshasa, na diambu ya makinu ya luvunu. Be beno yufula Mabanckou. Wapi ntwenia ya mbanza ya bandombe ke tangaka babuku ya nge ina nge ke sonikaka yo? Babuku ya nge, nge sonikaka samu na mindele na kulalisa bandombe pongi. Beto ke na nsatu ya babuku ya nge ve. Beno ke vandaka kaka ba intellectuels ya luvunu. Bayina ke tala kaka intérêt ya bawu, ndandu ya bawu mosi. Ba Mabanckou ke na kutala kaka ndandu ya bawu mosi. Samu bantwenia kubula bawu maboko. Ba ke na kukuna bantwenia kuna. Beno tuba na Mabanckou. Beno ke kukota ve na kati ya bantoto ya ba Fédération ya Kongo. Ya ke ni mutindu ina. Bakalaka ya ndwenga ya luvunu, bayina me kumanga na kunwanina bantu ya bawu, ke na kusala lulendo ya mindele. Beno ke kota ve na kati ya bantoto ya Bakongo, ni mutindu ina ya kele. Beno me tekisa bamoyo na binzambi nzambi, beno me kuma bakento ba ke bula beno ya na nzila ya manima. Nsoni ya beno ikele ve. Ni yandi kaka Mabanckou ina. Ntangu ba kufwaka mwana ya Massamba-Débat kuna, yandi ke na kubokila bantwenia kwenda kubina makinu. Yayi ke mambu ya ngolo. Bantu ke na kubakula kimpeve ve. Beno tuba na yandi. Mabanckou lenda kwiza, yandi ke vandaka na bwala ya Amerika awa. Yandi lenda kwiza awa, kwiza kutana na Pongi. Ba ke na mayela ve. Beto lutila bawu na mayela, beto na kutubila bawu yawu. Pongi ke mwana ya fioti ve, Pongi ke vrai kalaka ya ndwenga mpe na kati ya babwala yayi. Kasi bawu ba kele bisielo ya bamindele, baboyi ya bamindele, mitsoniki ya babuku ya bamindele, ni mutindu ina ya kele. Il faut kutuba yayi na ngolo, na kutuma bantwenya ya beto bayina ke landa babantu mutindu Mabanckou, beno kubasika na kati ya babisielo ya banyoka, bayina ke na kulalisa beto bapongi na makinu ya luvunu. Beno me kuwa, batata, bamama. Yayi ke mambu ya ngolo. Ha? Yayi ke mambu ya ngolo. Bantwenya Bakongo faut kuzangama. Beno me kutala kaka Mabanckou ina me kota mpe na mambu ya babinkuti. Mais peleko si beno kutala. Mais yandi vandaka mpangi ya babantu ke kona kulakisa babinkuti ya ntalu ba ke bokila na lumputu basapeur. Yandi me tambula bawu na bwala ya Pompidou. Bamindele ya luvunu me lutisa bawu na babizizi ya bawu kuna. Basapeur ina kaka me kuzanguna yandi. Bubu yandi commencer kota na kati ya muzingu na bawu. Mais ni yandi ke na kusala kisalu ina kotisa bantwenya na kati ya mambu ya luvunu, mambu ina ke na ndandu ve na luzingu ya Bakongo na kati ya bantoto ya bawu. Yandi me kukota na diambu ya babinkuti, kulakisa kubula ntulu na bantwenya na babinkuti. Samu ti bantwenya mingi kukota, ah, Mabanckou me kuma mpe na bantu ina ke kona lakisa babinkuti, basapatu ya ntalu, masapatu ya mukanda ya ngandu, binkuti ya ntalu, ntalu, ntalu yina. Mabanckou commencer kulakisa, oh, yayi ke couleur ya ndombe, yayi ke kifwani ya mutindu yayi, mutindu yayi. Mabanckou me vanda na kati kuna. Wapi ndandu me basika kuna? Ata ndandu me kubasika kuna. Ata ndandu me kubasika kuna ve. Bubu yandi me kota na diambu ya miziki. Na kunata bantwenya ya beto mpe samu na kulalisa ba bapongi ya mutindu na mutindu na diambu ya miziki. Mais beno kutala bonzi ya muntu ina. Yayi kaka muntu ina, bayina ke kona lwataka babinkuti me kuzanguna. E bubu yandi me kusobila bawu, yandi me kuma ngandu ya bawu. Diambu ikele, diambu ikuna. Samu yandi me tala ti kuna, bantwenya mingi me kukota na mambu ina ve. Bantu ya Pompidou, mindele ya imbi. Bisialala ya mutindu Macron Emmanuel Jean-Michel Frédéric, na ba Yuda ya luvunu me tuba: Faut nge kota na diambu ya miziki. Samu ni kuna beno ke lalisa bantwenya mingi. Mais kibende ina ke na miziki ya ngolo ni Kinshasa. Faut nge kota kuna na bayina ke yimbilaka banzimbu ya bawu kuna Kinshasa. Ni kuna beno me tala Mabanckou me kwenda kukota kuna. Na kusosa kulalisa mpe bantwenya mingi. Samu ba zaba ti na kulalisa bantu mingi, bantwenya mingi, faut kulalisa bantwenya kuna na kati ya Kinshasa. Ni kuna ba me kuzwa kibende ya bawu mutindu dizanza ya ndeke, na kulalisa bantwenya mingi bapongi na diambu me tala makinu ya luvunu ya inza, yina ndandu ikele ve. Yina côté mosi ba ke na kulalisa bantwenya bapongi, côté ya kaka ba ke na kufwa babantu, ba ke na kuyiba bimvwama ya ntalu, ni kisalu yina ba Mabanckou Alain ke na kusala, bantu ya mpamba mpamba. Attention, ntwenya ya Kinshasa, yayi bwabu yeka ntangu na kuvutuka na kitezo, na kati ya kitezo, na kinzambi, kimpeve ya Fédération ya Kongo, na kimpeve ya Fédération ya Kongo, beto ke na nsatu ya bantu mutindu Mabanckou ve. Kuvutuka na kati ya Fédération ya Kongo, na kunwanina bantoto, ntoto yena ngudi eto udikilanga. Beto nyonso, na kati ya kiyenge kintwadi ya bankami, na kunwanina bamama ya beto, batata ya beto, na kota na nzila ya nungunu, kubasisa ba Debrazziste, ba Léopoldiste, nyonso tout, ba Librevilliste, ba Luandiste, bisielo ya babinzambi-nzambi ya bawu ya franc-maçonnerie, kubingisa bawu na nganda, bayina bamataku ya bawu me kumaka mutindu nzila yina bamindele ke kotilaka bawu, na kuna kutula bawu, ba kuma mutindu bana ya fioti, beto kubasika na nzila na kota na kitezo ya kati ya Fédération ya Kongo na kunwanina bantoto ya bawu na nzila mosi, mutindu muntu mosi. Mu me tuba yawu na nkumbu ya Mfumu Nzambi ya Mpungu, na nkumbu ya bankaka ya beto. Mukongo ke kilemba nzau, Mukongo kele kokoko, Kongo ditadi, kokoko, Kongo ditadi, kokoko, Kongo ditadi. Ya bacolère ve, kaka ya bansayi. Beto ke na kuvingila mvutu ya Mabanckou Alain. E beto ke telemina yandi diaka. Samu ya kele kaka bantu ya mpamba mpamba. Baboyi ya bamindele, misoniki ya babuku ya mindele, bayina ke na ndandu na kati ya bantoto ya beto ve. Mais kasi beto ke basisa bawu na nganda. Samu ba peuple ya beto kulendisa bawu. Samu ba kele bisielo ya luvunu. Matondo na ngula ya mbote, Tata Nzambi kubieka, bankoko babieka. Beno sala mbote na makanda ya beno, beno filisa ya bisika nyonso. Matondo. Ye, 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 ye.